Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu. Kamata e tau fakafiafia 42 e tau pule fakamotu mo e amanaki ke matutaki atu foki mo e tau feua ke he tau aho kukū i mua. Kumi puhala e Tāoga Niue ke fakamaopoopo e tau fakatino ke lata mo e fakatātā, fakamanatu ai 50 tau he aoga tokoluga, mo e 170 e tau he hoko mai e tala mitaki ki Niue. Taha e matakau lakapī he tau Niue mai Niu Silani ne kua hohoko mai ke he motu, ke lata mo e tau fiafia pule fakamotu, pihia foki mo e tau fetoko mo e falu matakau lakapī he motu. Kamata e tau fakafiafiaaga pule fakamotu ke 42 aki a Niue, mo e aho fakatātā ne fakahoko ai ke he aho Faiumu kua mole atu. Kua tolo atu e tau tagata he motu ke he fonua aoga i Paliati, kua manaia mo e fulufuluola e tau fale ne kua fakatūtū ke he malē, pihia foki mo e loga he tau kai ne kua fakafua ai ke lata mo e aho. Ko e tau nei ne kua mua atu foki e tokologa he tau fakatātā tuga e fale ke fakatātā he tau pisinisi. Kua kau fakalataha ai foki e tau fānau aoga tokoluga, ne kua taute e tau fakaakoaga ke he tau puhala moua tupe, mo e maeke ke fakakite, fakatutala, mo e fakaohooho foki e tau tagata ke fakatau e tau koloa. Ko e tau fakaholoaga fakatātā he tau fua he fonua, kua taute e fakaholoaga ma e motu katoa ke igatia e tau maaga mo e taha e laulau ke fakatātā e tau koloa. Mo e fakamatapatu ai e tau fua he fonua he tau nei ke he tau futi kehekehe. Ko e tau ke tolu aki a nei foki ne kua mailoga ai, ko e maaga ko Mutalau ne kautū ai ke he ha lautolu a tau fua he fonua ne kua fakatātā ai ke he aho ia. Taha foki e fufuta he tau fakaholoaga he aho ke lata mo e tau tagata gahua fonua ke he tau puhala fakasese moko, ne kua leveki atu ki ai he matakau NIOFA. Ka ko e taha fakaholoaga ne kua lahi, ne kua lalafi atu ke he fakamanatuaga he tau nei, ko e 50 tau he fakatū ai po ke hiki ai e aoga tokoluga ki Paliati, fifili ai he faahi fakaako ke tuku atu ai ke he tau fānau mo e tau faiaoga ne kua o atu mo e fakaako ai ke he aoga tokoluga, ke he magahala nā kamata mai he tau 1966, ke hoko mai ke he tau nei, ke o atu ai a lautolu mo e foleni. Tokologa lahi a lautolu ne kua maeke ai ke o atu fakalataha, ti fuluola, mo e manaia foki e tau tauteuteaga tino, mo e tau koloa ne kua fakamatalahi aki e aho. Ha i ai foki e taha koloa ne kua foaki atu ai he taha vahega mai he tau 1975, ko e Five Upper, ne hohoko mai pauaki a lautolu ke he motu, ke lata mo e tau fakafiafiaaga he aoga tokoluga, foaki atu e lautolu e kapiniu ke he aoga tokoluga, ke lata mo e tama ka moua e Dux, ke kamata mai he tau nei. Matutaki atu foki e tau vala tala tutupu nei, ha kua fakailoa ai he Fakatufono falu tau aho okioki ne kua fakatoka ai ke lata mo e fiafiaaga pule fakamotu he tau nei. Ko e aho Lotu a pogipogi to kamata mo e tau feua laga vaka he matakau vaka he motu, ke he uafo, kamata he hafa matahola 6, mo e kua amanaki foki ke ha i ai e taha laga he tau matakau fakaaoga e tau vaka palagi, ke fetoko mo e pale, ko e matakau he Komisina Tokoluga Niu Silani, pihia foki mo e matakau he matua Ikipule ko Billy Talagi. Ka ko e fakaholoaga aho futi matini, taha ni he tau fakaholoaga ne kua tokologa foki e tau tagata ne kua fiafia ke fakalataha atu ki ai, ko e mahuiga ke liu fakamanatu ai e fakafetuiaga ha Niue mo Niu Silani. Mo e liliu ki tua ke kitia ko e lahi fēfē e tau gahua ne kua taute, mo e tau mena ne kua moua mai tali mai he 42 e tau pule fakamotu. To fakahoko ai e fakaholoaga ia ke he magaaho afiafi pogipogi matahola 1. Iloa mai foki, ko e taha lilifu ne kua uiina mo e amanaki ke hoko mai ke lata mo e aho futi matini, ko ia ko e hukui he Fakatufono he Iapana ki Niu Silani, ko e lilifu ko Toshihisa Takata. To matutaki atu ai e tau fakaholoaga ke he aho Tuloto mo e laga lafalafa he tau fānau fuata. Ko e afiafi Aho Falaile, to hafagi e taonaga tā ukulele he faahi gahua fenoga evaeva, mo e tau fakaakoaga ka taute ai foki ke he okioki faahi tapu. Ko e Aho Faiumu ka fakahoko ai he maaga ko Mutalau e aho fakatātā ke 40 ha lautolu he tau nei. Ko e aho okioki foki e aho Gofua ke he faahi tapu ka hau, ko e aho Maama, fakamanatu ai 170 tau, tali mai he hoko mai e tala mitaki i Niue. Amanaki ai ke fakahoko ai ke he maaga nā ko Mutalau, to pā mo e fakaoti ai foki e tau fakaholoaga he Niue ukulele ke he pouli he pō Gofua. Pihia e lahi he tau gahua mo e tau amanakiaga ke lata mo e magahala fiafia nei, mo e manako ke tuku atu ai e tau fakamonuinaaga ke he tau tagata oti he motu, ke lata mo e tau fiafia pule fakamotu ke fāgofulu 42 aki ha Niue. Amanaki e fale fakatātā he tau koloa mahuiga ha Niue ke hafagi ai e taha fakatātā ke lata mo e tuaga 170 e tau tali mai he hoko mai e Tala Mitaki Niue, mo e 50 tau he hiki hake e aoga tokoluga ki Paliasi. Ko e faahi gahua ne fakatū ai, ko e Tāoga Niue, kua fakatū he mole e 10 e tau ka mole, ke lali ke fakamalolō e taofiaga he tau tāoga he motu, mo e kua fa mahani a lautolu ke taute e falu tau fakatātā. Ko e tau nei, kua tuku atu he faahi gahua ke he tau tagata ne kua manako ai ke foaki koloa, ke lata mo e fakatātā nei, ke fakamailoga aki e tau fekau mahuiga. Talahau mai e takitaki ko Moira Enetama, hane fae gahuahua a lautolu ke tuku e tau ata, po ke tau fakatino ne kua poki ai ke he tau magahala nā, ke tuku fakalataha mo e tau tala tū fakaholo. Ne ha ha i ai e tau amanakiaga ke fakatātā ai ke he magahala pule fakamotu, ka kua nākai la maopoopo ia, mo e kua fifili ai to hafagi ai e fakatātā nei ke he aho 3 ia Novema. Manako e faahi gahua ke tuku atu kaeke ne kua fai tagata ne kua fai ata po ke fakatino mai he tau magahala ia, ne kua ta mai e Tala Mitaki, po ke hiki, po ke fakatū e aoga tokoluga ki Paliasi, ataina ke foaki atu ke tuku, ke lata mo e fakatātāaga nei. Ha ha i ai he magaaho nei e matakau lakapī mai Okalana, ko e matakau nei ne fakahigoa ai ko e tau Barbarians. Kua leva ai he fa fenoga atu a lautolu ki Australia he mahina Oketopa, ti ko e fakamua laia nei he hiki e fakaholoaga ha lautolu ke o mai ki Niue. Ko e fakatokaaga ke ua e pele mo e tau matakau he motu, ko e tau matakau ha Hakupu mo Alofi. Fakatutala mo e taha he tau matua he matakau ke iloa ko e fēfē ha lautolu a logonaaga, ha kua hohoko mai ai ke he motu. Ko mautolu ne o mai ko e toko 18 mautolu he katoa ne o mai he fenoga, ti ko e ha i ai foki e falu fanau ka o mai he magaaho pogipogi. Ti pihia foki ke he aho Falaile. Ia, ko e o mai a mautolu ke fiafia, ke lata mo e tau pule fakamotu. Ka e toka e mua muimui ka ha ki tua, ka e ko e agaaga, ko e fiafia. Ha ko e tau mahani pule fakamotu, ha i ai e, ai ko e o mai a mautolu ke pehē, ke mua po ke mui, ko e pehē, ko e mena ne mua ka ha e fa talahau he tautolu a tau mamatua, ko e fiafia. Toka e mua muimui ki tua, ka e fiafia. Ia, logona tala ka ha ke he magaaho nei kua tuga ni kua, tuga pehē kua matemate e feua lakapī ke he motu. Ke he magaaho nei, ai logona ha tala tuga fakamua, ke he ha tautolu a motu. Ka e liogi au kia monuina e tau amanakiaga. Tuga nai ka ha kua o mai a mautolu fakalaulahi e pule fakamotu, pete ni ka ha kua ai fa pele tumau e lakapī ke he ha tautolu a motu. Ka e amanaki a mautolu ka ha ke liu e lakapī ke lagaki hake foki. Fiafia lahi a mautolu ke liliu mai. Ka e ha i ai ni ka ha e matutakiaga mo e tau takitaki lakapī he motu, ke ko e heigoa e tau fakatokatokaaga. Fiafia lahi e matakau ke liliu mai ke he tau feua pule fakamotu pehē nei. Ke lata mo e ha tautolu a motu. Ko e tau feua fakamua ha lautolu ne fakahoko ai ke he afiafi ne afi mo e matakau ha Hakupu, kua kitia tatai ni e tau malolō he tau matakau ne ua. Kua fetoko ai a lautolu, ti ha i ai e tau ola, mua ai e matakau ha Hakupu, 13 e ola, ke he 8 he matakau Barbarians. Amanaki ai ke pele mo e matakau ha Alofi ke he afiafi Falaile he faahi tapu nei. Mo e nonofo atu a lautolu ke he fale tufuata, amanaki ke fakalataha ai foki ke he fakamanatuaga 42 e tau pule fakamotu ha Niue. Fakakatoatoa mai nei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ni ke monuina e tau fakafiafiaaga pule fakamotu ne hagaao atu ki ai, amanaki ke liliu feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō.